Au si maksud ita re, Om Dunde? Ma ringu joge kai woha ncai. Ringu sere katantu ku loa bade peto. Mada ma batu joge viral. Aina ndawi ringu di woha ncai romo pa dou ma ringu wa'u. Ber ne'e mada ni. Wa'ura ringu romo pala, ma kento lain di rinta ba nahu nggomi, di ncora kundu ba nahu kai Honda. Keras Om Dunde. Ain lalone, rawi poda ma kento si karawi wali, ringa re. Am lao wa'u. Lam kai, Klose? Nahu bou pra nggahi ke ba Om Dunde. Bara bau na ndoke? Ba joge nahu di ncai bari. Bune si carita na? Nahu re, wunga caru joge di ncai bari, mai Om Dunde rinta ku nahu. Ede si. Ncara romo nggomi re. Ncara romo nggomi re. Au ncara nahu? Nahu batu joge viral. Ain batu lata imba da ambi. Iyo jage. Ma bade santente ma ringu re. Lampa dou kakau na ro ncai si. Pala wati joge di ncai. Ma ne'e eda dou ma ringu bou ma joge di ncai ro? Wara di HP nahu ke. Ore ma ringu bou di HP nahu ke, Klose. Oh, berarti ncara pala rawi nahu ke. Lain kone ncara, ringu pu nggomi santente ma ringu wa'u ka. Na ncewi pala ringu nahu? Ncewi romo.